Oi, Sarwa, lok menah smujung, pe lok nulak je. Ipe ba tanak dah tebing je. Pe lokasi ne ke piro nya. Pio ba je tena nulak je. Pio jo yo tetok. Namen smujung pio je ulak ne. Kerno do o tanak ku ne tebing pio deh. Hoi. Wok ke ulak kumu malah buka kemliak-kemliak tanak tadi. Do o rencano ne kan asuak ne kan lok do o, lok ade asen nyo. Cuma yo kemliak lokasi do o, smujung ne kilak je. Kito do ku malah tanak ku yo. Lah meker lok nupang ko, de lok masang smujung. Coa, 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 jibeak, jibeak masuk, Mama. Dio ba bungai, ba bungai ubiak, ba je kumu mendek ke didik bungai yo. Kuni di tanak kumu lah kumu. Lah, ku lok minai tulung numpang di. Coa gen, coa gen. Ba kumu asa pacok na dio. Kuni yo jibeak keno di parkir motor, motor tu ku je kemliak dah. Bungai jibeak sapei kumu mendek ke didik. Lagi padeak ne ko yo. Sini anak. Lah minai tego, cuma duai bilai si masang je, woi. Coa si masalah duai bilai, uku takut juga warak je bas, uku malah ku nyupa, malah warak. Lah sudo yo kan ite do o Omar si. Nah, nak di, nak di. Lah uku lok numpang ko, coa gen awei ne. Woi, di o ba tebing tu coa ku namen, ade minai ku tulung, minai tulung, minai taneak nu didik tego. Bobo aku mau nyang, ngen kumu gi jibeak, jibeak. Uku bi pelan ngen kumu, jadi sopan ku ngen kumu amak mu. Lah uku tego si masang jo yo. Ujo sebelah mendek, mana jo sebelah mendek, jo sebelah mendek. Pokok ne jo tanak yo jibeak mendek. Sapei kumu mendek, inget kadui kumu. Woi, coa gen awei ne ko yo. Ku madeak ko ba ku ni nao kisik ke tanak. Melawan kumu gi. Au ne ko yo. Sanggup kumu beni. Kumu ni kan. Ko ba ku ni nao sesi ne ko kisik ke tanak ko. Uku minjem tego. Sesi pasar gua aku. Ya padeak kisik ne ko. Pokok ne hanyo yo. Ini kumu nak di, nak di. Ya padeak kama ko ni. Jibeak, jibeak, jibeak mendek, mendek. Yo, ibeak bungai yo, kasih bungai bae, ubeak. Bungai we abeak ade ni. Kumu biar we abeak na. Oi, kumu. Padeak pulo kama ne ko. Kumu ni cakep perayuan kumu. Woi, batai tulung. Woi, batai tulung, woi. Tulung, batai. Woi. Batai tulung.